Shalom, salama' melambi', siulu' sola nasang, salama' sitammu lan te melambi' totemo ullendui Renungan Harian Toraya, allo Senin tanggala' 1 bulan 5 taun 2023. Mamali'ki' la urrangi tu sangtan kada lan mai sura' madatunna Puang Matua, dolona dio mai to ta tu'tun massambayang langngan Puang Matua. Ta massambayang. O Puang Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' kimantalu langngan lan mintu' sulapa' katuangki. Lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan mentireke' mati olo mala'bi'mi. Rampokan massambayang, o Puang, umpalaku pa'tunduammi, belanna to madosakan. Na iate kada maseromi la kibasa, o Puang, tang pakullekan, ke sitoyangankomi dio mai kaleki. Iamoto maturu-turumokomi na iatu Puang Penaa Masallo' la mengkarang ullendui pa'tangngarangki, pa'perangingki, sia la naseroi tu penaangki na iate kada maseromi la mennalainan lan batu ba'tengki. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sadiamokan la ma'perangi. Lan sanganna Yesu Kristus, Puang pela'bakki massambayang. Amin. Iatu kadanna Puang Matua tu mangkamo dipasadia lan mai Katassuran, pasala 4 angka 18 sae lako angka 31. Na iatu la kubasa kupilei lan mai angka 18, 24 anna 25, 26, 27. Nakua tu kadanna Puang Matua, Musa sule lako Mesir. Sulemi tu Musa lako Yitro matusanna, nama'kada lako nakua, Eloranna' kusule sitammu mintu' siulu'ku dio Mesir. Angkuissanni ba'tu la tuo siapi. Mebalimi Yitro lako Musa nakua, Pela'moko lalan. Iatonna diolu lalan lan misa' banua pa'bongian tu Musa, saemi tu Puang la umpatei. Naalami Sipora tu piso batu, naseppa'i tu kuli' tappa' kasirisanna anakna. Anna pasussuanni lette'na muanena, nama'kada nakua, Ikomo misa' to diparampo rara lako kaleku. Tae'mo napatumbai Puang tu Musa. Attu iato ma'kadami nakua, Ikomo misa' to diparampo rara belanna sunna'. Ma'kadami Puang lako Harun nakua, Maleko sitammu Musa lako padang pangallaran. Malemi nappa'i dio tanetena Puang Matua, anna udungi. Napokadami Musa lako Harun tu mintu' kada nasuanni Puang, sia iatu tanda kalle-kallean tu nasuanni Puang la napogau'. Amin, kadanna Puang Matua. Siulu' sola nasang tu nakamasei Puang. Dipakondi' lan misa' kada tu pa'nannunganta lan te allo totemo iamotu dikua dao dipamasero anna disua. Dipamasero anna disua. Siulu' sola nasang, iatu pangallu'na Puang manassa tang tileluk. Iamoto iatu mintu' mangkanna nalampak lan pangallu'na inang la nasundunni. Male tu Musa umpallayan kalena lako Midian belanna mataku' lako Firaun, tonna mangka umpatei misa' to Mesir, belanna umpembuloi sangsiuluranna. Apa iatonna sangapa-apamo dio Midian, narampoi mai kadanna Puang kumua anna sule lako Mesir. Belanna inang iamo dipasakka' la undoloan to Israel tassu' dio mai tondok Mesir, male lako tondok tu mangka naallu' Puang Matua, lako nene' to dolona Abraham, Ishak, na Yakub. Ta'anna tappa ke'de' tu Musa. Sangadinna male dolo messa'bi lako matusanna iamo tu Yitro. Naelorani Yitro male anna napaturu'i passambayang, nakua, "Pela'moko lalan." Siulu' sola nasang, lan te kadisuanna tu Musa. Inang napasandolomo Puang Matua lako kalena kumua, la napamakarra' tu penaanna Firaun. Na inde'mo to la nanai Musa umpogau' tanda kalle-kallean naurunganni untandai Firaun kumua, iatu Musa manassa pesuanna Puang Matua, sia inang iamo Puang Makuasa, tu tae' kapenomban senga' ondoanni dao te lino. Apa lan kalingkanna lako Mesir, saeomi tu Puang la umpatei. Kara-kara iate la mendadi pa'pakilala lako kalena kumua, sipatu tu tau dipamasero namane umpassanni tu passanan dio mai Puang. Belanna iatu Musa sola anakna tae'pa nadisunna'. Situru' kabiasanna to Israel kumua, iatu to tae'pa nadisunna' battuananna tae'pa anna dipamasero. Naalami bainena tu kuli' kasirisanna anakna, anna napade'penni rarana tu lette'na Musa. La mendadi tanda kumua mangkamo disunna'. Malekemi tu Musa anna patarru'i tu kalingkanna lako Mesir, tonna mangka sitammu Harun. Siulu' sola nasang. Maleso te kada lan pa'basanta kumua, moiraka anna malemo tu Musa umpallayan kalena lako Midian, apa natambai Puang Matua sule, la umpasomboi tu pangallu'na lako to Israel, tonna mangkamo dipamasero. Amin. Tatolei tukku ma'kurre sumanga'. O Puang lan suruga, kurre sumanga' Puang, tu kadammi mangka kirangi. Kamu tu la popennalainanni lan penaangki massola nasangkan. O Puang lan te alloki patu. Maturu-turumokomi, o Puang, ammi anta'kan, mipasikambelakan dio mai mintu'na deata bulituk sia sanda petoba. Kurre sumanga', Puang, iamo te tu passambayangki, lan sanganna Yesu Kristus ki massambayang. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu pa'nannunganta lan te melambi'. Totemo salama' mengkarang, salama' lako kita mintu' sola nasang. Shalom.